Проходим на территорию нашего знаменитого туристического комплекса «Степной кочевник». Добро пожаловать! Агын хаанашни, ямар нютагайбта? Түрэһэн нютаг Зугаалай. Оо, Зугаалай. Ямар һонин. Могойтын районой Зугаалай нютагта түрэһэн байнаб даа. 1926 ондо. Ой, ой, ой. Буряадаараа 98 наһа, наһа. Минии эжымни баһа 26 оной байһан ба. Участник войны. Оо, аха. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Цырен-Ханда. Аха. Баһа Зугаалайн болоно, баһа һонин болоно. Согто-Хангилай. Энэ, Аха. Самбуу Доржиевичын бэри байна. Аа, зэ, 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 ямар һонин. Эндэ Дарима Шойжаповна гэжэ хүдэлдэг эндэ. Манай Зугаалайн Дарима Шойжаповна, Гомбоевтанай басаган. Аха, тэрэ гараа һаа ёһоор гоё байгаа юм ха юм даа. Зугаалайн газарта. Аха. Энэ суутай хүн гү? Гоёор, гоёор амаршалжа байна даа. А? Гоёор амаршалжа байна даа. А, зэ. Аха. Ага, это... Нина хун. Харин, может быть, а? Да, да. Ага. Во. И другой рукой. Другой рукой. Молодец. Не знаю, вот этот, наверное, лучше. Ага. Потом вот эти два у вас есть. Вот эти два есть. Ага. Во. Ага. Всё равно. Нет, вот этот надо. Ещё не могу Который, который бьёшь. Но вы сразу смотрите, в следующий раз, что я буду. За. Ну, давайте, давайте, попробуйте. О! О! Левой рукой хамар. Молодец. Видите, ветеран. Ну ладно. Да, да, да. А ветерана посмотрим, как он играет. Он вообще ловко играет. Хорошо играет. О! Ага. О! Хабар дасанда наһатай. Дасанда наһатай. Моя мама была восемь.